Anh nha. Đây mọi người. Đấy của mình đây. Toàn là đá không này.